Alwaati fo banda gaa, Isa naaru ka koy koyrawey nda koyra kambey ra, ka Irkoy laama alhabar boriya waazu. Taalibi 12 nda woy fooyaŋ kaŋ ra a bay ka ganjiyaŋ gaaray k'i kaa, nda afooyaŋ kaŋ cindi ka wirci k'a n'i no baani, go a bande. Woyey manti kala Maryama kaŋ se i ga ne Magdala bora, kaŋ ra ganji iyye hun, nda Tahiya, Suza kaŋ ti Herod goykaw beeri fo wando, nda Suzan, nda iboobo fooyaŋ kaŋ g'i alhaadimey nda ngi almano. Aljama beeri fo marga, kaŋyaŋ hun koyrawey ra ka kaa Isa do. A šelaŋ i se nda filla yaasayanta wo ka ne: Han fo, sayakaw fo koy nga dumiyo say. Kaŋ a go ma saya, dumiyo jare fo kaŋ fonda bande, borey n'a taama-taama, cirawey n'a gon. Jare fo kaŋ tondi do ra, a zay, amma a kogu, zama a si nongu ra kaŋ ga tay. Jare fo kaŋ dumari karjikoyniyaŋ gamey ra, ngi nda karjey zay care bande, karjey n'i hew guba. Jare fo kaŋ labu henna ra, a zay, afo kulu na ize 100 hay. Filla wo banda gaa, Isa na jinde jer ka ne: Boro kaŋ gonda haŋa ka maa, ma haŋajer. Nga taalibey n'a hã nda filla yaasayanta wo maana. A ne: War, war du Irkoy laama haya tugantey fahama, amma borey jarey, filla yaasayanteyaŋ nda i ga šelaŋ i se. Nga ra, i ga guna, amma i si di, i ga maa, i si faham. Filla yaasayanta wo almagana ne: Dumiyo manti kala Irkoy meešenno. Wey kaŋ kaŋ fonda bande manti kala borey kaŋ ga haŋajer. Amma Iblisi kaa ka šenno kaa biney ra, hala i ma si naanay ka hallasi. Wey kaŋ kaŋ tondi dogo boŋ manti kala borey kaŋ nda i maa šenno, i g'a di nda ɲaali, amma a mana zay biney ra ka linji te. I si gay naana ra. Nda alwaati šenda kaa i ga, i ga naŋ. Dumari karjikoyney kaŋ ra dumiyo jare fo kaŋ manti kala borey kaŋ maa, amma i naŋ alhuzuney nda aduɲɲa almano nda bine ibaayey m'a hew guba. I si ize te kaŋ ga nin. Labu henna kaŋ ra jarey sayandi manti kala borey kaŋ nd'i maa šenno, i g'a di nda bine henna kaaray, i ga ize te haya kulu kaŋ ga no. Boro kulu si fitilla diinandi ka jinay gum a boŋ, wala k'a daŋ daari cire. A s'a daŋ kala fitilla daŋdogo gaa, hala borey kaŋ ga huru ma di gaayo. Haya tugante si no kaŋ si kaa ka fataw, haya si no kaŋ ga te sirri ra kaŋ si kaa ka fatawandi. Wa taka bay kaŋ nda war ga haŋajer, zama boro kaŋ gonda, i g'a no koyne. Boro kaŋ sinda, baa wo kaŋ a ga hongu nga gonda ga taandi. Isa armey nda nga ɲa kaa, amma i mana hin ka to a do aljama booboyano se. Boroyaŋ ne a se: Ni ɲa nda ni armey go ma kay taray, i ga ba ngi ma di ni. Isa na borey zaabi ka ne: Ay ɲa nda ag'armey manti kala borey kaŋ ga haŋajer Irkoy meešenno se, de i g'a ka goy. Han fo, Isa nda nga taalibey huro hari hi fo ra. A ne i se: Iri ma deŋ ka koy haro boŋ fa gaa. I koy. Kaŋ taalibey go ma hun, Isa jirbi. Hew beeri fo zumbu haro boŋ, hiyo to nda hari, hala a ma ba ka gum. I man a k'a tunandi ka ne a se: Alfaga, alfaga, iri ga halaci. A tun, a zahã hewo nda bondawey gaa, i kay, de nango te sohãy. Wo banda ga, Isa ne i se: Man war naana? I humbur, boŋey haw. De i ga care hã ka ne: May ti bora wo kaŋ ga baa hewo nda haro yaamar, de i ga haya te kaŋ a n'a har? Isa nda nga taalibey to Geraza koyra borey laama ra kaŋ go Galile tenje. Waato kaŋ Isa zumbu gura ga, koyra aru fo n'a kubay kaŋ ra ganjiyaŋ go. Za gayyaŋ a si ye ka bankaaray daŋ. A si goro hugu ra, saarawey ra a ga goro. Kaŋ a di Isa, a na jinde jare ka kaati ka sujudu jino ra ka ne: Macin ka agay nda ni marga, Isa, Irkoy jeeranta izaaro? Ay g'a ŋwaaray ni ga, ma s'ay zarabi. Isa nka ganjo yaamar kaŋ a ma hun aro ra. Ce boobo ganjo g'a di. Borey g'a haw nda guuru karfuyaŋ, i ga gaalayaŋ daŋ cawey ra, amma a g'i dumbu. Ganjo ga ka koy saajey ra. Isa n'a hã ka ne: Macin ti ni maaɲo? A ne: Ay maaɲo ti Alžama. A na wo har zama ganji booboyaŋ ka huru a ra. Ganjey na Isa suurandi a ma si ngi samba guusu futa ra. A gar kaŋ mbirŋa booboyaŋ go ma kur tondi hondo boŋ. De ganjey na Isa suurandi a ma naŋ ngi ma huru mbirŋawey wey ra. A n'a te i se. Ganjey hun aro ra ka huru mbirŋawey ra. Mbirŋawey hun tondi hondo jeso ga beene ka haro gaarandi, i yoole. Wey kaŋ g'i kur di haya kaŋ te, i zuru. I koy alhabaro filla koyra nda saajo borey se. Borey koy di haya kaŋ te. I to nango kaŋ ra Isa go. I na aro gar kaŋ ra ganjey hun, a ga goro Isa cawey cire. Darbey go jindo ra, lakkalo ga timme daku. Borey kaŋ di a humbur. Borey kaŋ di haya kaŋ Isa n'a te no m'a filla borey kaŋ kokor ka kaa se, taka kaŋ nda Isa na aro hallasi ganjey ra. Wo banda ga, Gareza koyra nda nga laama borey kulu n'a wiri Isa ga a ma mooru ngi, zama i hanse ka humbur. Isa huru hari hiyo ra ka willi. Aro kaŋ ra ganjey hun n'a ŋwaaray a ga a ma naŋ nga ma cindi nga bande. Amma Isa mana yadda. A ne a se: Willi ni hugo do, ma haya kulu fill'i se kaŋ Irkoy n'a te ma ne. A koy, de a na haya filla koyra kulu ra kaŋ Isa n'a te nga se. Waato kaŋ Isa willi, aljama kulu kaŋ go m'a batu n'a kubay. Nga ne, aru fo kaa a do kaŋ maaɲo ti Žayrus. Marga hugo boŋkoyno no. A sujudu Isa cawey cire, a n'a ŋwaaray a ma kaa nga hugo do. Haya kaŋ se, ize woy folloku bara se kaŋ gonda haya kaŋ ga koy to jiiri 12. A ga ba ka bu. Kaŋ Isa ga koy a do, aljama g'a siita. Wo gar kaŋ woy fo go jama ra kaŋ nga jiiri 12 a ga kuri mandi. Alman kulu kaŋ go a se, a n'a no lotokorey se, amma affo kulu mongu k'a no baani. A man Isa nda banda here ka tuku nga bankaara miɲo ga. Dogo din da kuri mandiro kay. Isa ne: May no ka tuk'ay ga? Boro fo kulu ga ne kaŋ manti nga no. Piyer ne: Alfaga, aljama ga ni kuubi ka ni bere, i ga ni siita. Amma Isa ne: Boro tuk'ay do, zama ay maate kaŋ gaabi fo fatt'ay ra. Woyo di kaŋ Isa bay nga ga. A jijiri nda humburay ka kaa ka sujudu Isa se ka haya har jama kulu jine kaŋ se nga tuk'a do, nda taka kaŋ nda nga du baani dogo din da. Isa ne woyo se: Ay izo, ni naana na ni hallasi. Ma koy nda baani. A go ma šelaŋ kaŋ boro hun marga hugo boŋkoyno windo do ka ne: Ni ize woyo faati, ma si alfaga za ka kay koyne. Isa maa, a zaabi ka ne a se: Ma si humbur. Naanay hinne, de a ga hallasi. Waato kaŋ Isa to Žayrus hugo do, a mana naŋ boro kulu ma huru nga bande, nda manti Piyer nda Yehiya nda Žak nda zanka ɲaŋo nda baabo. Borey kulu ga hẽ, i ga yooyo buka boŋ. Isa ne i se: War ma si hẽ. A mana bu, a mma jirbi. Borey n'a kasi-kasi, zama i ga bay kaŋ a bu. Amma Isa n'a di nda kabo ka nga jindo jare ka ne: Woy-izo, tun ni boŋ ga. Lakkalo ye ka te a ga, dogo din da a tun. Isa n'i yaamar i m'a no ŋwaayaŋ. Zanka hayragey boŋey haw. Amma Isa n'i yaamar i ma si haya kaŋ te deede boro kulu se.